Ngaqha-anr sheuqmaeq sheuqghae-eu aqyuif deuq nga lawr, ngaqha-euq maeqhu nae mr-awr, teumirnae aqyuif myawqganq tsawrnar aqnyir myawqni lanr laer heulof-aer cantae luf-eu tsawrhaq ma arlawq. Nar iqnan gar maqtsar le aqkaq yalar keuv-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae ghaq yabif ghaq yayur-eu gar oe ghoe taq-euq aqyuif aqnyir tsawrmawq tsawrkhav, huiqtsaeq bala nyoerkawr hmq mawr arbur deuv aqyuif deuq-aer yawzeu baw duidui ma arlawq. Puq haw mawr haw-eu ghawqmyani jav taef-a. Nar nawqzaq nawqshaev deuq-aer yawzeu baw ma. Maeqhu paw arnavni bi le ganr-awr nae maeqhu paw armawni kaqgar bi ir le laer nar, nawqzaq nawqshaev deuq-aer yataq mae. Nyiq dzanr nga bae-aq yawzaq nga laer-aq khoertav siq mirnae, aqcawq-euq tsawrganr anr deuq aer-eu khaqdzer nar yawgor-anr zaw mirnae yawnaf-anr hawmawr nya arlawq. Ngamaf lof-aer khof khawf lar-eu deuq-aq saqlaq botav maqaer yawqghaq nav-euq zaqnmr-aq hawq ghoeq dzaq ngae tsawqdar lar nar tsawrmawq tsaerler deuq-aq tsaqteuq ya of ir-eu mirnae, tsawrmawq nar nuimanq ganr pyeuf ir-eu mirnae nawqzaq nawqshaev deuq-aer yawzeu baw ma de. Iqnan Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae ghaq bif-eu gharduq, Jarlif gui naeqlaf-euq aqnyir saqlaq-eu janr guiqlanq huiqdui dui mir-a. Heqbyaer-euq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 14 lafkhoer aqdui-euq saqlaq botav ghae-euq siqguir dzeur yaf lof-aer arlawq. Aqjeq mirnae aernar, yur tiq yur, yur yawq yur navluf tsov-eu yawsanr jawr-eu mae laer nga de. Yur-euq yawsanr heu yur-eu yawsanr nar, uqshoe aqduimaf-euq saqlaq aernaeq laf mirnae gar maeqshi paw jawrluf-eu aqnyir aqyawfnyaf arlawq, yur-euq yawsanr pyeuf nga. Aerkhawf, yur-euq laftav nae dawqtawvluf-anr mirtsaq dawqtawvluf-anr ni yawqjeq navluf-anr bae-eu ghaq nar, Miqyaer pyeuf-a laer Jarlif aqduimaf-anr maeqnaeq laf nga arlawq. Teumirnae iqnan tiqkawv lof-aer Jarlif heudeuq dawqpaeq taq-awr nae dzawgeuf lar paq-aer ghae garkawv, smrdawq byanni arlawq, aryamq teunav nav-aer maqbi myanr ir, aryamq teunav nav-aer maqnymr ni arlawq, tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu, tser tiq laf maqbyan muiq lar ngaq siq aryamq nymr jav ganq nga arlawq. Ardanq bae-eu dawq, bae-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu arlawq. Nyiq dawq tiqdawq-aq, bosav naeqlaf-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu. Smrdawq tiqdawq, uvlanr naeqlaf-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu. Aqjeq mirnae aernar, yawqjeq navluf-anr bae-euq Miqyaer pyeuf-eu baqdanae, aqdui heu smrdawq-anr dawqpaeq taq-awr nae iqnan lar uiq taq-euq aqyuif aqnyir deuq hawr-eu ngaq ghawrmawr tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq dzawgeuf lar kar-eu arlawq. Dzawgeuf-eu tiv ardanq bae-eu dawq, bae-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu laer aerngae, Erpersu-euq sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 4-anr, mirtsaq maqbae minav-aer Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-a laer nga. Arlawq, mirtsaq maqbae minav-aer Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu, Jarlif heu maeqnaeq laf-euq mirnae, Miqyaer gaq-eu jeq tsawrhaqzaq-anr heunav nav-anr mawr-aer, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq guiqlanq par za ngae, Miqyaer guiqlanq-anr arnav jaceuq paq ghae nga. Arlawq, de, Kalizaq yawmyaq ghaq guiqlanq zale ngae guiqlanq-anr jaceuq-eu maqlaeq-a. Taqmaqdav taef nga arlawq. Shaqzanq keuvle ngae Miqyaer-anr shar-eu ghae maqlaeq-a. Yawqghaq nav-eu shaqzanq keuvle nar, Aqda Miqyaer-or laer gurdov laf nga. Kalizaq-euq zirgar zanrgar haw ghae ngae, paqlaq deuq ghae tiqjeq nav puq le nar, Miqyaer-or laer gur nga lawr. Or, paqcar-or laer gur nga. Kalizaq-euq taq-aer tsawrhaq deuq ghae lawr lawr. Aerkhawf, yurshuif maqya tsov lawnmr khawf, arlawq, yawqjeq yawq-eu guiqlanq aqdui daefzir-euq khoertav, laqkhaq caer caer daefnya ni maqaer, arlawq, yadaef yajawr-eu guiqlanq heu za-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr arnav jaceuq paq ghae nga laer iqnan aernaeq mawf mir-a. Arlawq de, muiq-eu mirkhanq Miqyaer nae aqduimaf-anr baenaeq laf nga. Arlawq, muiq-eu pu, arlawq de, pu ma, aryar zawq byan mae jeq tiqzawq. Aqkaq nar yurdanq tiqzawq danq-ir nar tiq yar zawq byanlar mae laer nga. Tiq yar zawq byan-eu pu-anr yajawr-eu pu ma, arlawq, pu muiq dae ma, Miqyaer nae baenaeq laf nga. Khoernar, muiq-eu yur baenaeq laf nga. Ngar aqjeq mir dawq heudawq aer-a laer nar, muiq-eu yur, arlawq de, zawr zif-eu yur, aqduimaf jawrluf mirkhanq aqjeq mir muiq-eu mirkhanq laer aer-a. Mirkhanq khoertav haw ghae ngae, suqsaq-eu, iqdaeq iqcae dov, maeq-aer shuf-eu, arlawq, Africa-euq gar nae lafov pawdzer tav-ir laer aer gar haw ghae nar, ircuf irganr ghae maqya dawr ni, iqnan, dzarnyoer maqya dzaqdaev ni shaqdui dui luf mae. Aqdui taq-eu mirkhanq lafkhoer jawrluf-eu deuq, sanqpaq sanqma suqsaq tiqjeq nav jav lawnmr khawf, aqdui-euq zaqlanr deuq sarsaq-aer jawr nya ni, muiq-eu mirkhanq baenaeq laf-euq mae. Muiq-eu pu, arlawq, pu tsov aqyuif aqtsu deuq, de, pu lanr, naqbir naqngeuq deuq dzoeqdzaq mr-awr nae sheuqghae-eu lafkhoer pu zawqjir teq-aer jawr nya ni, Miqyaer aqduimaf-anr baenaeq laf-euq mae. Teumirnae, iqnan lof-aer ghae-eu guiqlanq za-euq mar-ir ngeur dzaeq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqbi ngaer mawf-a. Miqyaer-euq guiqlanq-anr bi jaceuq mawf-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq tsawrjeuq pyeuf-eu Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq-anr heulof-aer aernaeq-a. Miqyaer-euq tsawrjeuq pyeuf-eu Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq-anr Miqyaer aernaeq-eu, Ngar nawmaf-anr Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov-euq Miqyaer ma laer aernaeq-a. Tiqpov aernaeq taef maqnga. Arlawq, Jarlif zirgar, Ardanq bae-eu dov-ir nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq nae dov-ir nga. Bawrtsanq-anr jawr-eu, arlawq, Miqyaer-euq dawqmaeq-eu mae. Dawqmaeq-eu sanqbof-anr aerpov aerlav par aerlav lav naeq taq-euq mae. Arlawq de, ngar nawmaf-anr Irjirtuv mirkhanq nae sheuqdov Miqyaer ma. Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqbi ngaer-eu gharduq Miqyaer aqjeq aermawf-a laer nar, nawmaf shaq ngae ngar guiqlanq bif-awr, nawmaf zanqler taq ngae ngar garma pandanr naeq-awr sheuqdov Miqyaer le laer aernaeq mawf mae. Arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq lafkhoer zaqkhav geuf-awr nae, tanqzanq ler taq-anr nae jawr khaeq khav gar yadaq ngae, irdov ghae ngae, irner-euq iqmalavshav lawrgawv keuvle taq. Arlawq, khoernar, narkhan baw, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq caevdov jir nar zaqkhav geuf maqpar jawr nga laer mawqlav lawq taef-anr nae, deuvkhof-awr zaqkhav bigeuf gharduq yaerdeuq larluf mae. Sanqpaq Paqlawr-eu yaerdeuq, Morseq gawqjeq bafdir-awr Miqyaer guiqlanq shar ngae, irner iqmalavshav lawrgawv nyiq pav pav ir-awr nae, guiqcawr ni ghae gar nawqtaeq nawqtaeq-aer lawrbaq tsaevdov mae laer Jarlif lafkhoer bof maeqnaeq laf. Shaq-eu zanq keuvle gar sheuqdov Miqyaer le laer, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer zaqkhav 400 khof geuf-awr, tsawrhaq 72 ghaq byanni taef-aer caevjawr ir-euq khoer, 400 khof jawrmyanr laf-euq baqdanae, tsawrhaq nawqmyaq zaq yawq-eu tsawrkhav dawqtawvluf sawr bawq nar, nyiq lavma aerghaq dawqpae myaqlar-euq mae. Heumyav ni ghae gar sheuqdov-awr, Kaqnav mirkhanq-anr siqle lov le-eu byaq uir jav-eu jawrduq muiq-eu mirkhanq-anr bijawr-eu laer sheuqghae-eu khoer, 40 nan taef-aer bijawr nya laer sheuq-anr naeq nya laer aer-euq, tsawrmyaq-anr dawqmyaq laer dawqghof dov baqdanae, 40 khof bijawr ngae, Miqyaer mq-anr nae maqnav kaqmur gale-awr bidzaq-awr, arlawq, shaqjir dzaqmaeq lar naeq laer dawqghof dov nar, jaqlaer laerma nae-aer khmqzaq lafma bibaw byanlaf-awr bighovdzaq ni Miqyaer janrnaeq-euq mae. Guiqlanq bif-eu Miqyaer le laer aermawf mae. Nymr povjawr-aq aqduimaf-anr lawr, aqduimaf-anr ghae Miqyaer khoerdawq aernaeq mawf mae. Nawmaf shaq-eu zanq-anr jeq keuvle ngae ngaeqghae naeq-eu Miqyaer le. Nawmaf tanqzanq ler-awr nae jav ngae, Irjirtuv mirkhanq-anr nae caevdov ngae, irner iqmalavshav tanqzanq ler lof-aer tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq-euq tanqzanq ler duq maqdur ler-a. Arlawq, shaq-eu zanq gar yadaq-eu jawrduq jawrzar maqdur ler lof-aer maqdur ler-a. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr sheuqdov Miqyaer ma laer, Miqyaer guiqlanq-anr taqngaeq de laer, guiqlanq ngaeq-aer zaqnar ngaeq-aer Miqyaer guiqlanq-anr noeqmuiq-awq laer Miqyaer heudawq aermawf-eu mae. Aqdui aqkaqzaq myav tiqpav aqjeq-eu lafkhoer nae sheuqdov naeqlaf laf laer nar, naeq-euq aqlaf lafkhoer, arlawq, naeq nae uvlanr taq-euq uqmov jawrluf gar aqduimaf-anr sheuqdov naeqlaf mae. Aqdui aqkaqzaq caflawr cafshaer mr-eu lafkhoer gar anr-ir taq-anr nae jawrluf gar sheuqdov naeqlaf-euq mae. Haeqhmq-eu arpoeq taef khawf Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer nuima-euq lafkhoer nae, aqdui Miqyaer zaq ya pyeuflar dzeur-euq tsawrhaq deuq aerkhof duidui paq-aer ghae mae. Tiqkhof aqpoeq 12 poeq lawr-eu khoer naeq lawr-eu maqngeur ya. Khoermuiq smqdan mr-eu khoer naeq lawr-eu maqngeur ya. Guiqjuq poeqpoeq nyaqjuq poeqma-anr tu-eu mae. Aerkhawf, teuvdov mawf khawf maqteuvdov nyani, caevdzeur mawf khawf maqcaevdzeur nyani, nyir naeq guqlar gar caflawr cafshaer mr-eu jav, cuqya lanr yaq guqlar gar caflawr cafshaer mr-eu jav, larjaq larkur ya mr-eu jav, yurmuiq jirmuiq heulof-aer tsov ngae, arbawr heubawr aqjeq-a, arlawq, sanqcawq cuiv-eu arbawr zaqlar-euq maqsiq, sanqma uqbyoq-anr zaqlar-euq law maqsiq, sanq-anr dui-eu teumiq ya lawr-eu jav mae. Aerkhawf Miqyaer aer-eu, ngar nawmaf-anr, arlawq, sheuqdov Miqyaer ma laer aernaeq mawf mae. Nawmaf-anr baenaeq-awr uvlanr-eu Miqyaer ma laer aernaeq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aernaeq-eu teumirnae, aqdui-anr sheuqdov naeqlaf-euq guiqlanq-anr maqngaer ni yawdaef daef-eu tsaq mae laer, ardanq bae-eu dawq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu guiqlanq huiq mir-a laer, guiqlanq za-euq mirnae laer aernaeq-eu tsaq mae laer aernaeq mawf mir-a. Ardanq bae-eu dawq lafkhoer huiqdzaeq dzaeq-eu dawq, guiqlanq zale-awr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu taef-aer maqngeur-eu, aqdir aqma-aer Miqyaer aqsurghaq pyeuf gar siqnya-awr nae zawqjir-eu jir lafkhoer yawdaef bidaef mawf mae. Heugar oeqtaq Kalizaq yawqghaq navluf lafkhoer Miqyaer yawdaef bidaef mawf mae. Jarlif zirgaq zanrgaq lafkhoer hawngae mawrlar-eu, arlawq, Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 16 yawzaq 13, 14-anr hawngae, Yeqsur guiqlanq dawqmaeq-eu tiqgar sar tiqgar leluf ngae, arlawq, Gersaqlir Pirlirpuv laer kur-eu meuq tiq meuq-anr lekeuv ngae, Yeqsur aqyawf-euq dawqpae lartaq-euq, aqyawf zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, aqcawq tsawrhaq zaqmar-anr aqsurghaq nga laer jaluf ta laer narhaq-eu mae. Arlawq de, aqcawq tsawrhaq zaqmar aqsurghaq nga laer jaluf ta laer narhaq ngae, khoergar lar uiqtaq-eu deuq ghae Yeqsur aqsurghaq nga laer maqsiq duq nya-eu mirnae, nawq-aq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Morseq maqngeur nar, Erliryav maqngeur nar, tiq ghaq nuighaq bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq nga laer jaluf-eu mae laer aernaeq-eu mae. Iqnan aqduimaf-anr heugar larluf-eu tsawrhaqzaq heudeuq-anr bae Sanqpaq Yeqsur-euq dawq narhaq mawf-eu mae. Tsawrhaqzaq ma aqsurghaq nga laer aerluf lar aqcawq. Aqdui maqsiq duq nya nar, maqaer nya. Aqdui heugar jawr-eu deuq Yeqsur Kali aqsurghaq laer nawr siqduq nya nar, dawrcoeni nawq-anr aerkhawf naeq nya mae. Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-eu tsawrhaqzaq pyeufle-awr, tsawrhaqzaq lof-aer daefle-awr, tsawrhaqzaq lawr shaer daef maqloq ni aqyawf lafyaq khoertav lawrdan naeqlaf-awr, ghofdaeflar-awr, ngaq gharduq jawrzar lavsav le-awr, tiqnan ngaq-anr sheuqkhof laf le-eu Yeqsur Kali Miqyaer pyeufmae laer nawr aerkhawf naeq nya mae. Tsawrhaq heudeuq maqsiq nya mirnae, Yeqsur nuikhanr maqshir-aer tiqpov par narhaq naeq-eu mae. Arlawq, Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 16 yawzaq 15-anr nae 18-aer keuvni, nawmaf tiq hawr ngaq-anr aqsurghaq nga laer hawnmr. Aqyawfmaf nuima-anr bisiq duq mawf-eu mae. Khoer lafkhoer tiq ghaq anr-eu mae. Shirmoq laer kur-eu. Arlawq, Shirmoq heughaq aernaeq-eu, Nawr-aq Miqyaer-euq Zaqmar Yeqsur Kali nga laer aernaeq mae. Shirmoq-or, nawr-aq tsawrhaqzaq-eu dawq ngaeq maqngeur nga. Miqyaer nae nawq-anr panmaeq-aer nae ngaeq mirnae, nawq-anr Shirmoq laer maqpar kur-ar. Shirmoq laer aernar, hargaqlar paw caw tae-eu maqzif-eu. Arlawq, aerkhawf nawq-anr Beqtuvluv laer aernaeq nya. Beqtuvluv-aq khaqlo, khaqlo heusiq khoertav ngar ngaq Kalizaq armur gawr ghae ma. Shir-eu mirkhanq larghov Kalizaq armur hmur maqghaq lar. Iqnan dawq heudawq aernaeq mawf mir-a. Heugar jawr yawsanr aqda hawr yawsanr aqma-anr Shirmoq-anr aernaeq-eu dawq khoerdawq, Nawr-aq Shirmoq nga, Beqtuvluv nga, khaqlo nga, zif-eu nuizif anr nga, jan-eu nuijan anr nga. Miqyaer-anr siqduq nya baqdanae nawq-euq yur nae ghoe-awr nae Kalizaq armur gawr dav lef ngae, Miqyaer mirkhanq heu-ir mawr-ir ni yawdaef daef ghae ngae, shir-eu mirkhanq larghov nae maqbi baw pyav ghae yurjir pyeufluf laer Yeqsur Kali heudawq aernaeq mawf mae. Aerkhawf nawq-eu nuima Yeqsur Kali-anr yasiq duq nya lof mae. Yeqsur Kali aqduimaf-anr aqyawf-anr aqdir aqma-aer bisiq duq mawf-eu mae laer ardanq bae dawq lafkhoer bae-eu Miqyaer-anr jaceuq-eu tsaq duidui mae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nyiq dawq tiqdawq dzawgeuf lar paq-aer ghae-eu, bosav naeqlaf-euq Miqyaer, Miqyaer aqdui-anr bae dzae naeqlaf-awr nae, yawqha yawqha tae bijawr naeqlaf maqngeur. Guiqlanq bif-eu lafkhoer bosav naeqlaf-euq mae. Tov mar-aer Miqyaer guiqlanq khoer aqjox bif-eu nga laer aqdui caw tae-awr nae nuinoeq hawlar kar-eu. Aqkaq dawqdaq heulof jav mae. Guiqlanq mqtav jav mir lafyur maqnya. Zanrdzanr mqtav jav mir-a lafnyaer maqcif. Yaerbif mir lafkawr kur-awr yaerbir mir lafzaq yadaq-eu mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf yaerbif mir lafkawr kur ngae yaerbir mir lafzaq daq ngae, guiqlanq za maqdur ler-a. Iqnan lof-aer yursiq jirshiq ya tsov-awr, yurmuiq jirmuiq ya tsov-eu guiqlanq heulof za-euq heu-aq, guiqlanq mqtav jav mir lafyur tsaq-eu lof-aer, zanrdzanr mqtav jav mir lafnyaef tsaq-eu lof-aer guiqlanq keuvle-eu mae. Guiqlanq za-euq mae. Guiqlanq keuvle-eu mae. Heu-aq Miqyaer-euq guiqlanq pyeuf-eu mae laer aernaeq mawf mir-a. Arlawq de, guiqlanq mqtav jav mir lafyur tsaq-eu lof-aer guiqlanq jav ngae, arlawq, guiqlanq zale shaw nar, huqbar maqshaq zaq-aer bijawr-a laer, huqshaq nanqba tiqjawr jeq ngae, huqbar maqshaq zaq nar dur-awr, huqbar maqmaeq zaq-aer maqjawr, huqmaeq nanqba tiqjawr bov ngae, huqbar maqmaeq zaq nar tiqjawr dur ghae taef-a laer, arlawq, dawrda jav-eu lof-aer guiqlanq heu keuvle ngae, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae keuvle-awr, huqbar maqshaq zaq lof-aer yadur nga. Arlawq de, huqbar maqgav zaq lof-aer nanqbaq nmr lar ngae yajawr nga. Aqyuif nyir deuq-or, Miqyaer-euq guiqlanq aqduimaf-anr caw khoer, arlawq, aqdui yar mr-eu khoertav Miqyaer guiqlanq caw. Shaqle shaqyar lawrtaw tiqkawq maqmr maqngeur. Shaqle shaqyar lawrtaw tiqkawq mr ngae, lawrtaw khoerkawv bar nae coeqgaq pov laer maqaer, lawrtaw khoerkawv bar nae hawq maeqlof lar mir-a laer, coeqler-eu mof zaqmar tiq mawr coe-awr, zaqmar khoermawr bar nae coeqgaq pov laer maqaer, zaqmar khoermawr bar nae purlanr jeq taf tiqdaer ma-anr le-awr, aqcawq smq tser jeq bar gar khawq dawq-anr le ngae, jeqdov yawlanr aqcawq smr naq panq larni, yar mr-eu maeqnan guiqlanq maqcaw nar, yar maqmaq mr gar dur-awr, yar mr-eu maeqnan guiqlanq cawle-eu baqdanae, iqnan, arlawq, aqcawq smr naq panq taev maqngeur, yawshuif jirshuif ya tsov-awr, Miqyaer guiqlanq-anr ya jaceuq-eu, arnavni poeq-eu, arnavni muiq-eu guiqlanq za-euq nga. Arlawq, aqdui taf-aer jav dzaeq tsawrhaq-anr haw nar, teunav nav-aer maqngeur laer noeq taef-a. Aerkhawf, aqdui taf-aer shaq dzaeq tsawrhaq-anr haw ghae ngae, or, arnavni muiq-eu guiqlanq za-awr, arnavni muiq-eu jawrzar za-awr, arnavni muiq-eu aryamq tsaq-eu nga. Arlawq, ngaq saqlaqma-anr ngar yawqjawr navluf aernaeq ma. Yawshaq shaq garkawv ja nar, arnyaf yawshaq gar nar shaq laer maqngeur. Smrmuiq deuq nae haw ka le nar nawr shaq laer ma. Aerkhawf, arnyaf taf-aer shaq dzaeq deuq nae haw laf-ir nar, nymr-aq maeqsa lar dzanr yawkhav maeqya le mir maeqya mawr nya arlawq. Kawq-awr kawq-awr laer khmqmaq tiq khmr taq-anr ghawqmya jawr mae law gar ma. Khoerdeuq nae haw laf-ir nar, saqtaqli smrmuiq muiq-eu tsawrhaq ma arnyaf ghae laer aernaeq ma arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae aqcawq-anr taeq tiqjeq, Miqyaer-euq guiqlanq nawq-anr zale gar nawr noeqmawf. Miqyaer-euq guiqlanq nawq-anr keuv gar nawr noeqmawf. Iqnan yar mr maeqnan guiqlanq keuv-awr nae arlawq, yurma jirma ya tsov, yawshuif jirshuif ya tsov. Aerkhawf, guiqlanq oezar garma jav mae. Arlawq, guiqlanq khoer yawqghaq navluf khoertav kharngeur ngae-aer gar keuvle nya maqngeur-a. Guiqlanq oezar garma khoer aqgar nae oe-eu nga, aqjox-aer nga laer nar, tsawrmawf-eu dawqdaq siqnya daq-euq sher, aer dzeur-eu gar siqnya mae. Yaerbif mir lafkhoer ya pmr taef mae. Yaerbif mir lafzaq yadaq-eu taef mae. Guiqlanq khoer yawqha jawr nya ghaq lawnmr-aq, yawqghaq navluf guiqlanq maqgeuf mawf ghaq maqjawr-a. Jarlif-euq lafkhoer, Yaqkov-euq sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 17-anr, muiqdui byanduidui-eu guiqlanq dawqtawvluf Aqda Miqyaer jawrgar nae oe-eu taef mae. Gardzir pawnae yawqpov yawq nae tiqgar-iq larkhar maqza laer aertaq nga. Dawqdaq-euq sanqbof yawhuiq 10 yawzaq 22-anr, kharmr kharzaq-anr zale nya maqngeur de. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae bawle zale-euq mae. Uqshawq yawnaf-aer tur yawr-eu tiqzanr-ir ngae keuv mr saeqle khawf, yamr maeqnan guiqlanq maqcaw nar, yurmaf jirma tsovdov laf-eu laer taq-aer, hawqmaeq ircuf lofni aqcawq tmr navpanq ni yawdaef daef ghae yawshaq mae. Guiqlanq heu-aq Miqyaer aernya-eu, dawqdaq sanqbof lafkhoer aer-eu, kharmr kharzaq-anr zale nya maqngeur-a. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae bawle zale-euq mae laer aer-eu mae. Ghaqkhav-awr tsawrganr bae ghoe-awr mrza nya-eu guiqlanq khoer-aq, Kalizaq mirnae taef guiqlanq keuvle nya maqngeur. Aqkaqzaq mirnae taef guiqlanq keuvle nya maqngeur. Tsawrjeuq yawqjeuq navluf, tsawrhaq yawqghaq navluf, zaqsiq nuiganr hawr-eu ghaq-anr ghoe nae mrza guiqlanq nar tiqkawv navni keuv-ir-eu mae. Aerkhawf, heulof-aer ghae guiqlanq za taef laer maqdur-aq or-e laer aernya-eu guiqlanq keuvle-eu heu, heu yamq tsaqlar ngae, aqduimaf saqlaq aer mya-awr, arlawq, yurma ya tsov taef laer maqdur lawq-or laer aer gar keuvle-eu guiqlanq heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq pyeuf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 127 yawzaq 2-anr aqjox aertaq laf laer nar, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu zawqjir-anr, yufkhav luf ngae dzaqteuv dawrteuv guiqlanq bikeuv ma laer aer mae. Yufkhav luf ngae, Miqyaer guiqlanq keuvle nya mawr-aer, yamr-eu khoertav guiqlanq jawr maqpar keuvle nya-eu, arduq kav khoertav guiqlanq jawr maqkeuvle nya-eu, kaqpae kav khoertav guiqlanq jawr maqkeuvle nya-eu, Miqyaer-euq guiqlanq keuvle-eu baqdanae, yurmaf jirma ya tsov mae. Dzeur yaq-euq 20 khof lafkhoer, maeqhu paw 20 khof khawvlar nar, yur heulof tsov-awr nae, yur shuif yur dav dav ma laer maqnoeq mawr haw-eu paq. Aerkhawf iqnan heu-aq Miqyaer-euq guiqlanq keuvle-eu mae. Ngaq mirkhanq shiq mirkaq lafkhoer, ngaq mirkhanq shiq mirkaq-euq lafkhoer, aqkaqzaq jawrgar ngar irkeuv jir-euq ma. Aqkaqzaq jawr pu-awr ngar irkeuv haw-eu ma. Ngaq mirkhanq shiq mirkaq lafkhoer aqkaqzaq jawrgar ir ngae, iqnan tsov-awr nae yajawr-eu yurma jirma, yurmuiq heu tiv-anr maqya daef keuv-eu tsawrhaq jawrganq mae. Arnavni guiqlanq nya laer sharnoeq sher. Heu navmaqtser daefdzaq-eu ghae jawr taef-a. Lafbui mirkhanq-anr tsawrmyanr dov duidui-eu baqjaq-euq pu ma laer tiqpu jav mae. Baqjaq-euq pu khoer pu-aq, mirkhanq-anr nae sawr lef nar, arpu nae smrmuiq muiq-eu laer nar, aqkaqzaq pu nae-aq, pu lansiq nae nar muiqdzaeq dzaeq pu pyeuf-eu paq. Yawpu navluf jeqha meuq lof-aer yur nyiq tiv smq tiv, arlawq, smrkhof laf laer khawvlar nae daepyav daepyav tsov paq jeq aqyawfmaf nar lawrbawq zawr poeq baqdanae, pu khoer pu-aq pu lanni smrmuiq muiq-eu mae. Aerkhawf ngaq nae khar irkeuv ngaq mirkhanq shiq mirkaq lafkhoer jawr aqkaqzaq ghawqmya ghaq heu tiv-anr maqya jawrni shaq-eu tsawrhaq jawr mae. Iqnan heu tiv-anr ya jawrni keuvle-euq heu-aq maqyaer-anr yaer maqngeur. Miqyaer aqyawf paeq-a zawqjir-anr, aqyawf paeq-a nuima siqnya-awr, aqyawf paeq-a yarmr khoertav Miqyaer guiqlanq bif-awr, aqyawf paeq-a jeqgaq jeqkar khoertav Miqyaer guiqlanq bif-awr, bibaw biza le-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqngaer ni yawdaef daef-eu taq mae. Arlawq, arhu ba aqdui aqkaq dawqdaq heulof jav nga. Durgui pawrka le-euq tsawrhaq deuq-anr uqshoe aqbawr deuq naeq-aer ja ja jawr-eu ma. Lafbui mirkhanq-anr lafkhoer nae siqsawr pav nav-euq laftav nae aqkaqzaq pawr le ngae, smq paw ir ngaq. Khmq-anr keuq-eu paw tiqdeuq ir nar, siqsawr pav nav bae tirhmq-anr bae tiqdeuq oe nar, nartsan paw tiqdeuq oe ngaq. Siqsawr pav nav-aer oekeuv-awr nae jirni smq paw ir ngaq. Arlawq, meuqyaq meuqlor paw tiqdeuq oe nar, saqdaq mawq lafov paw nae meuqyawq paw tiqdeuq caev-anr le-awr, mirkhanq paw tiqdeuq laer caev ir ngaq. Aqdui aqkaq khanqgaq gaq le ngae, durgui taq ir laer durgui ngaeq yaer jir dzawr maeqnaeq-a laer maqgeuv nya laer aernaeq ngaq. Aerkhawf khanqgaq gaq le-eu aqdui-euq aqpoeq aqbawr tiq ghaq-anr ghae guiqlanq huiq paq-aer aqyawf nae noeqpar-awr nae aer par ngaq. Tov maqngeur maqngeur khanqgaq gaq ir ma laer, khanqgaq gaq ir nga laer durgui ngaeq yaer jir dzawr ngaeqnaq laer maqngeur nae laer, dawqdaq daqpar-awr nae pawrka le-eu khoer-aq, durgui ngaeq yaer jir dzawr ngaeqnaq laer taq-aer laer, laeqghoq tiqni pyaer smrkhov zaqkar dov-eu durgui meuq-aer jav nga laer, artawr tiqni pyaer smrkhov hawq maeq lof-eu durgui meuq-aer jav nga laer, miqkhoeq duidui maqdov hawq lanr dzaq-eu iqnan aqduimaf-anr keuvle maqngeur nya laf. Mawrhuq kar shuq shuq ghae nar, uqkhoeq maqdov lar gar yadzaq-eu, shaqter kov kov maqdov shaqdzaq dzaq-eu, kuir nae maqzmq dar dov khoermanr le-awr laf nae maqmr yarma kawq muiq dov-awr, laf nae maqmr boeqbui shaev laf ghaq-eu, arhu ba gar jawr aqkaq ma heudeuq-aq, lafnoer lafma byanr of of-aer saqnmr saqpar ghawr ghawr-eu mr saeqle maeq lawr. Iqnan saqkanr ghae maqguq gar, maeqtsoeq zeur dm-eu artiv-anr keuvle-euq mirnae, khoer-aq Miqyaer-euq guiqlanq mae. Arlawq, guiqlanq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui zir-anr taqni tsawrmawq dawqdaq maeqnan caw-awr nae guiqlanq keuvle-euq mirnae iqnan gar oe uiq taq-awr, guiqlanq za-euq tsawrhaq deuq khawr-eu yawsanr paeqzaq-anr nyiq dawq tiqdawq lafkhoer guiqlanq bifmawf-eu Jarlif ardeuv, Dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawhuiq 8 yawzaq 11 nae 14-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Miqyaer aernaeq-eu, nawmaf-anr bijawr ma laer laeqhmq taq-euq Kaqnaq mirkhanq-anr lekeuv ngae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr taqngaeq de. Nawmaf khardzaq mawf-eu jeq dzaq nya lar-awr, nawmaf jawr-eu nymr yawmuiq tsov nya lar-awr, nawmaf tae-eu lo maqngeur nar, manq maqngeur nar, khar zmq mawf-eu keuvka deuq zmq nya lar ngae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr taqngaeq laer, arhuba, arlawq, smqpar khof-eu maeqhu ngae, aertaq-euq dawq iqnan aqduimaf-anr byanlar-eu mae. Nawmaf Kaqnaq mirkhanq-anr laer aer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aer nga. Iqnan aqdui heugar jawrluf deuq-anr ya aer nar, nawmaf meuqtaq meuq-anr ya jawr ir-awr, khardzaq mawf-eu jeq dzaq nya lar ngae, pirsav khoer ngae banav jeqha meuq-anr taef jav aer-eu, saqlaq arpaq arlawq, pirsav-euq garkawv khoerjeq sov caer-eu bae lo taq-euq, ngeur law jeq mae ngeur mae laf-eu. Aersanr lar gawqjawq-awr jav-awr, parmiq-eu paqir-eu gawqjawq-awr ghae jav-awr, khardzaq mawf-eu jeq jakuf lar-euq mae. Iqnan aqduimaf daefzir-anr keuvle-euq mae guiqlanq heudeuq. Aqduimaf daefzir keuvle-euq mae. Nawmaf zmq mawf-eu keuvka deuq javmyaq lar-euq mae. Nymr yawmuiq tsov nya lar-euq mae. Miqyaer aer-eu aqyawf guiqlanq-anr taqngaeq laer, iqnan guiqlanq-anr maqngaeq ni yawdaef daef-awq laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Tseurma de. Guiqlanq-anr ngaeq-aer za-euq tsawrhaq, guiqlanq ngaeq-aer za-euq tsawrhaq, Miqyaer guiqlanq-anr ngaeq-aer bi jaceuq mawf mae. Lurkaf-euq sanqbof yawhuiq 17 yawzaq 17 ghawr 12-anr Sanqpaq Yeqsur aer-eu, tiqnan Sanqpaq Yeqsur leluf ngae, garma gardzer ciqdui nar-eu, nyawq laer aernar yawkhav maqghoe siqnya nga. Nyawq nar-eu tsawrhaq, Yeqsur-or, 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 ngamaf-anr ghawqshaq gaq naeqlaf sher laer gur-eu mae. Khoerdeuq aqjeq mir-eu lof yagur-a laer nar, ciqdui nar-eu tsawrhaq khoerdeuq tsawrhaq jawrgar maqjawr nya, pudzer yajawr-eu mae. Khoerngae yamq-anr bae nyawq lar-eu mirnae, pudzer yajawr-euq uqtaf, garma irdov mawf nar, caer-eu le, ngamaf maqshawr laer gurgur yacan-eu mae. Khoer uqtaf, pirma jawrgar sanqbof bofnaeq taq-euq liqma, arlawq, liqma aqyawfmaf yur nae yacan mae. Ciqdui nar-eu tsawrhaq laer jarlar yur par boftaq-awr nae, arlawq, Yeqsur-anr cawba naeqlaf laer kur ngae, Yeqsur aqyawfmaf nargawr bi taqler-eu gharduq, nawmaf-euq ghawrmawr pirma jawrgar byaqhaw ler-awq. Liqma yurdov lof-aer nae ciqdui nar-eu tsawrhaq laer geuf-eu nae can-eu khoer, liqma bi khof naeq ler-awr nae, ciqdui maqpar nar mae laer bi lavblaw ler lawq laer Yeqsur aernaeq-awr nae bi le mae. Li ngae, yawzaq tser yif-anr, arlawq, tiqghaq pirma jawrgar maqle ni Yeqsur yawr ghoflar-euq mae. Paqtsuif paqdmq tawr nae, guiqlanq huiqma de, ngaq nargawr bi taqler-euq, aqter aer lef nar, pirma jawrgar bavlar blan aqter laqler paq-aer ghae mae. Aerkhawf khoerghaq guiqlanq bifnaeq-eu yawsanr bae maqngaer ni, guiqlanq-anr noeqkeuv-eu mirnae caev ghoflaf-awr, khoerngae jawr-aq Yeqsur nuima lafkhoer nae ngaeqdov lef-aer nae aer-eu, taqler-euq tsawrhaq 10 ghaq maqngeur lor. Ghoeq ghaq gar ir-euq ta. Aqcawq-euq tsawrjeuq heughaq maqngeur nar, Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer aerkhof maqsiq nya lor. Aqcawq-euq tsawrjeuq laer aer khoer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq maqngeur de. Khoerngae yaq-anr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nae hawdoer-euq Saqmaqliv-euq tsawrhaq, Miqyaer maqtaf-euq tsawrhaq, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq laer aertaq-euq tsawrhaq, heughaq guiqlanq-anr siqnya law hawr nga lawr. Ghoeq ghaq gar ir taq. Guiqlanq huiqma laer aqter aerkhof naeqlar paq-aer ghae nga lawr laer aermawf mae Yeqsur. Iqnan aqdui ciqdui nar-eu nargawr taqler-euq lof-aer, guiqlanq huiq paq-aer ghae-eu yurma jirma, guiqlanq keuvle taq-awr yursuq jirshuq, arlawq, za-euq Miqyaer guiqlanq-anr maqngaer ni, yawdaef daef de. Guiqlanq huiqma laer aerkhof-aer khof-aer daef davle de laer Yeqsur Kali heudawq naeq mawf mae. Arsaq saqyar-eu smrdawq tiqdawq dzawgeuf-eu jeq, uvlanr naeqlaf-euq Miqyaer. Jaceuq-eu sanqbof 127 yawzaq 1-anr heulof boftaq, arlawq, Miqyaer maqbi uvlanr-eu nar, yur khoer yur yawqngaeq mae. Yur tsov-eu tsawrhaq nae tsov maqaer, yaer muiq-eu uvlanr-eu deuq nae yaer nae bi luf khawf yawqngaeq mae laer aertaq. Aqjeq yawqngaeq gar aer-a. Miqyaer maqbi uvlanr nar, yur heu maqzif pyeuf-eu gar aer-a laq laer nar, maqngeur-a. Arlawq, ปูนซีเมนต์ heu รับประกัน jav, 80 khof nar 80 khof, 90 khof nar 90 khof, 100 nar 100, aqyawf nae รับประกัน kharjanr taq navni zif mae. Arlawq, aerkhawf Miqyaer maqbi uvlanr nar, Miqyaer nae maqbi tsov nar, Miqyaer zawqjir Miqyaer nuima tsaqlof yawdaef yadaef laer maqsiq nya nar, yur sawqjir tiqkhaeq larkhaeq taef-aer pyaq ir shaq ir nya laer khawf aermawf mae. Khoeruqtaf, arlawq, uqshoe ngaq nae ardanq baelar ngae aer dzeur-eu lof-aer, aqdui dzeur lar ngae, Miqyaer bi uvlanr maqsiq nya baqdanae aqjeq-a laer nar, khoerngae nar, yur tsov nar, janrkuiq yadiq beu, janrmir yarmir guqlar, sanq-anr zeu tsuif miq yasaef beu. Iqnan nawr Miqyaer-anr anaeq-awr uvlanr le-awq Miqyaer-or. Yur tiq yur tsov nar yur sanr tsaq tsov gharduq heu ngaq-euq yurma laer ya aer nga laer-aq, guiqlanq yawdzanr heu dawqtawvluf nawq-eu mae. Teumirnae zawqjir heujir-anr nawr uvlanr le-awq laer, zawqjir-euq yawsanr aqda hawr-eu yawsanr aqma nuima pan-awr nae Miqyaer-anr anaeq-eu lafkhoer yabi uvlanr mae. Arlawq, yawmyav ghaq Miqyaer-euq guiqlanq ngae-awr nae maeqhu paw yawdaef daef davle ngae, ngaq navni jav mia. Ngaq yur mae Miqyaer nuima tsaq jeq maqbi tsaq jeq khawf, ngar bi mr mawf nar mrnya mia laer heulof-aer ghawqmya ghaq heulof-aer yawdaef daefdov laf nya. Aerkhawf Miqyaer heudawq-anr aermawf mae, Miqyaer nae bi uvlanr lawq. Miqyaer nae uvlanr-eu nar, aqdui khanqlanr khar maqza. Zanr oer jeq shawr lawr ngae, zanr shuif tsawrshawr lawrdan naeqlaf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali, zanr oer nanmuiq tser ngae, zanr shuif aqnan doer maqbaw. วันจันทร์ khawf iqnan aqduimaf nanmuiq geuf nya, วันอังคาร khawf nanmuiq geuf nya, วันพุธ khawf guiqlanq shar geuf nya, วันเสาร์ khawf guiqlanq shar geuf nya. Yawqnan navluf aqdui gharduq nanmuiq pyeuf ma de. Teumirnae zanr oer nanmuiq tser ngae, zanr shuif aqnan doer maqbaw. Aqjeq mirnae-aq, aqjeq mirnae ghaqler nya la laer nar, Maqtaeq-euq sanqbof 28 yawzaq 18-anr, mq khoertav baoq mirtsaq khoertav baoq dawqtawvluf ngaq-anr biflaf mae laer aer-a Yeqsur Kali. Aqjeq aermawf-aq, ngar huiqdui dui ghaq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq baoq laer aer garkawv aqdui sharnoeq lar nar, arlawq, maqaer jircoer ni, de, maqaer jircoer ni, Mirtsaq heumir-euq baoq deuq-anr taef khawf, aqdui maqaer jircoer-a. Aerkhawf, ardanq bae sanqbof yawhuiq tiq yawzaq nyiq-ir haw-ir ngae, nymr aqduimaf jawrluf-eu mirtsaq heusiq maq lavsav minav-aer, Miqyaer nae baetaq-eu jeq javlaw hawr ngaq lawr laer mawrlar. Mirtsaq taqkhawr heu pyawqnaq maqsiq lar yawbanq yawlanr javluf gar, ircuf dawqpyawq taq-a jav gar, Miqyaer-euq saflar yawshawr canle-awr, ircuf tiqjeq dzaq uiq-ir-awq laer aernaeq ngae, mirtsaq dovlar laer aqduimaf bijawr-eu gharduq, jeqzaq jawrnya gharduq, ngaqshaq ngaqder jawrnya gharduq baenaeq laf taef law hawr ngaq, heu maeqhu nae baetaq-eu jeq javlaw hawr ngaq. Tov mar-aer lawr, zaqsiq nuigar anr-eu tsawrhaq deuq, Narvi tersaq deuq nae aertaq-euq, จักรวาล, arlawq, ระบบสุริยะ garkawv lekeuv nar, mirtsaq heusiq navmaqtser huiq-eu bala nanrma, mirkhanq-anr yarkhanq jav ngaq, arlawq, heu dawqtawvluf-eu khoertav uvlanr luf-eu Yeqsur Kali, teunav nar baoq huiq-eu ghaq, aqdui zawqjir bi uvlanr le nar, ngaq zawqjir uvlanr le-awq, ngaq zawqjir jawrle-awq laer nawr anaeq nar, maeqhu paw khanqlanr jeq maqjav le laer maqnga. Khanqlanr jeq javle ngae, aqyawf uvlanr naeqlaf nga laer yawduq baw mae. Yeqsur Kali guiqlanq dawqmaeq ghaq nar, lawq-anr jeq-awr nuibaf paw-ir tsaev beu laer aernaeq mae. Yeqsur Kali ghaq doer doer mirnae lawq dawqdanr uqghof ghof-anr nae yuf mae. Jaqlaer laer maqbaw lar, irluv dzae lar ngae khoerdeuq guv saef mirnae, ngamaf-anr cawba naeqlaf sher laer guv mae. Yeqsur Kali turlar-awr, jan ghaq bibyav tsawrhaq deuq-or, nawmaf nuijan gar bi ir jir-eu le. Ircuf-or, tiqcur ni jawr-awq. Jaqlaer-or, naq-awq. Jaqlaer baw naq-awr irluv dzae-eu saq laer byov ir-euq mae. Khoerdeuq zanqler-awr aqsur ghaq ma ler teu-eu, jaqlaer aqyawf dawq narhaq nya, ircuf aqyawf dawq narhaq nya. Ngeurmae, ircuf-anr bae-euq yawsanr, jaqlaer-anr bae-euq yawsanr, lawq khoerlof-eu lafkhoer irluv dzae gar nae yaga puq-ir paq-aer ghae gar bi dzeur ir-euq lof-aer, yurjir heujir lafkhoer, Miqyaer-or, nawr uvlanr le-awq laer anaeq peuq law nar, bi uvlanr peuq law nar, anaeq peuq laer aer-aq, dawq taef maqngeur de. Iqnan Miqyaer nawq anaeq ma laer beu anaeq dzeur maq-awr, heu taef maqngeur. Miqyaer nuima tsaq-eu aqjeq-aq, Miqyaer nuima maqtsaq-eu aqjeq-aq laer, zawqjir lafkhoer nawr heulof yawdaef daef davle law nar, jaqlaer-euq irluv baw lar ngae, zawqjir baw lar mae, jaqlaer-euq irluv, arlawq, irluv dzae lof-aer ciqtaq ciqtuv lar ngae, Yeqsur Kali nawq-eu zawqjir jawr nae uvlanr luf-eu baqdanae sheuqdzeur naeqlaf taef-a laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Arlawq de, nawr uvlanr le-awq Miqyaer-or laer aernaeq-eu jeq-aq, dawqtsuif heu aqjeq aermawf-eu la laer nar, maeqhu paw ngar yawdaef daef davle-eu aryaq arlawr heu dawqtawvluf-eu lafkhoer, arlawq, shaqzanq keuvle ngae maqaer, khanqlanr jeq keuvle ngae maqaer, dawqtawvluf-anr nawr hawteq hawbir naeqlaf-awq Miqyaer-or laer anaeq-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Nawr uvlanr le-awq laer aernaeq peuq law nar, tiqnan Irsaqleqlav tsawrhaq deuq, uqshoe ngaq nae aer gar nae tiqgar sar tiqgar caev caev ir nar, Mawrbav-euq tsawrjeuq jawrgar irkeuv mae. Mawrbav-euq tsawrjeuq heujeq-aq, Miqyaer-anr uqduq maqtanq-a. Miqyaer dzerdzaq-anr nae aqyawfmaf-anr haw ghae ngae ghae, Miqyaer nuikhanr maqshir-eu tsawrjeuq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae, arlawq, shaqdawq zanrdawq-anr aer ngae, Sawrdoq Gawrmawrlav meuq lafkhoer caevdov-eu Lawrtaf-euq aqbur hawr-aq, Lawrtaf aqbur nyiq bur-anr nae Lawrtaf-euq nae jeuqle uvle-eu tsawrjeuq pyeuf-eu mae. Arlawq, Mawrbav-euq tsawrjeuq nar, teubaqda nae Miqyaer ghae nuikhanr maqshir-eu tsawrjeuq pyeuf-eu baqdanae, Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr jaqkhaer bi yaq-eu gharduq, Baqlaq laer kur-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq-anr pyurshuir bif-awr nae bi kurlaf-ir-euq mae. Baqlaq manq tanqlav jeq-anr nae lar-eu mae. Arlawq, Baqlaq manq tanqlav jeq-anr nae lar nar, mqtav ghaqkhaer yawqtsoeq-awr, Baqlaq myavnuiv-anr maqbi mawrni manq tanqlav myavnuiv-anr bi mawr-euq mae. Manq tanqlav gartav paw coeq davle-eu mae. Garhu paw coeq ka ghae mae. Mqtav ghaqkhaer yawqtsoeq laf mirnae diq-eu mae. Manq tanqlav dawq ngaeq nya lar mae. Mqtav ghaqkhaer nae dawq bi ngaeq mae. Baqlaq mawr-or, dzeurlar ngae nawr khaer-ir mawf gar ngar tawq ha ma. Aqjeq mirnae ngaq-anr bae-eu nar nar khaeq-eu le. Baqlaq myavnuiv pannaeq-awr nae mqtav ghaqkhaer bi mawr-euq mae. Aernaeq-eu, Baqlaq-or, nawr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr jaqkhaer yaqler laer le luf gar Miqyaer mawr-awr nae ngaq-anr khaer le-euq mae. Nawr le-awq, jaqkhaer taq yaq ler, dawqmaeq ghae naeq ler lawr. Irsaqleqlav tsawrhaq jawrgar Baqlaq nar-anr ngae, Mawrbav tsawrhaq noeq noeq-aer jawr-eu ghawqmyanr maqghae-aer, moer-eu tersar yagaq mae le. Baqlaq nae myavbaef baef-ir-aer nar, myavbaef baef-ir jir-eu mae. Aqkuir kuir khaeq khaeq-ir-aer nar, aqkuir shir shir-aer nar, shir-ir jir-eu mae. Moer yagaq mae. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrhaq maqngeur-a. Aqjeq mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jawrgar jaqkhaer yaqlar-eu hawr guiqlanq biflar lar-eu mae siqnya. Ghawqnyoer janr-eu deuq janr, saqpir tanq deuq tanq, caer tanq tanq deuq tanq, aqyawf nan aqyawf mr dzaq khawf dawr lor lor daefluf-eu mae. Aerkhawf aqsur aqsiqnya, Miqyaer siqnya-awr, garma-anr lof tsoeq-ir-awr, jaqkhaer yaqlar-eu jeq za paq-aer ghae-eu dawq ngaeqghae-euq guiqlanq za-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aernaeq mawf mir-a. Zawqjir heujir lafkhoer maeqhu paw, Miqyaer aqlaf lafkhoer anaeq-awr nae yawdaef daef-eu laer aerngae, nawr uvlanr naeqlaf-euq Miqyaer-or laer aerngae, nawr hawteq hawpir naeqlaf-euq Miqyaer-or laer anaeq ngae, aqjeq keuvle aqdui maqsiq nya. Miqyaer siqnya mawrnya luf mae. Miqyaer siqnya mawrnya luf mae. Teumirnae aqdui aqyawf-anr anaeq peuq-awr nae yawdaef daef law nar, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Miqyaer purdov-awr sheuqdov naeqlaf lof-aer, iqnan aqduimaf-anr sheuqdov naeqlaf taef-a laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Yurhuiq yur-euq arlawq, yawsanr-anr Miqyaer bipyeuf taq law nar, yarlof, yurlof yursanr aqma navmaqtser, arlawq, yarlof yarsanr aqma navmaqtser, pusanr daesanr navmaqtser, cuqsanr mirsanr navmaqtser, mqsanr-euq sanqpaq mirsanr-euq sanqma pyeuf-eu, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer ghaq dawqtawvluf-anr uvkaq uvlanr-anr sheuqghae nya-eu mae. Arsaq saqyar keuvlar maqde. Aqdui aqkaq-eu zirgar-anr hawghae lef ngae, jadae-euq laftav mirkhanq uqjir jir yur tsov nga, arlawq. Jadae mirkhanq gale nar mirkhanq sher yur tsov nga. Mirkhanq sher yur aer-eu par mirtsaq nae, kaqbeur lof-aer ghae mirtsaq nae puiv puiv-aer jir-eu khoer mirkhanq khoer nae tsov nga, arlawq. Mirkhanq sher yur-aq miqlanq maqdov laer aer, mirkhanq sher yur miqlanq dov-awr jadae laer puiv byav ghae heukhanq gale shaw nga. Heukhanq gale-aq kaqbeuf ser mae yur ya tsov nga, arlawq. Zifdui dui mir-a, kaqbeuf ser mae yur. Aerkhawf zifgar dur khawf ni yawdui baw-a. Tiq yar khoertav zaqnyir maqdaef, tiq tanr khoer bartsanr sanq lawq maqdov, tiq mir khoer arlov lawq maqdov ni, peuq-ir-eu aryamq jav mirnae, iqnan arsaq saqyar bajawr-aer ghaq bifnaeq mawf-eu, yawdui maqbaw jawrduq tiq tanr jav-eu mae. Yawdui maqbaw jawrduq khoer aqgeu gar laer nar, panmaeq-eu sanqbof 21 yawzaq 21-anr shuir nae khawqtaq-eu jawrduq, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq, heunav ni muiq-eu yurmuiq-anr guiqlanq huiq mir-a. Heunav ni maqtser muiq-eu shuir nae khawqtaq jawrduq bijawr le laer Miqyaer-euq dawq sar jar jav-eu baqdanae, iqnan-anr maqpeuq-ir nya-eu, maqnyoeq-ir nya-eu, maqkov-ir nya-eu jawrduq-anr, maqcawv-ir nya-eu jawrduq-anr yajawr ler ni, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae zawqjir ya tsov-awr, yurjir ya toeq nga laer, arlawq, heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Miqyaer-euq guiqlanq za-euq nymrjir mirnae, arlawq, daqyan-anr ha-eu nymrjir bipyeuf lawr. Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqngaer ni, aqcawq guiqlanq zani gharduq, Miqyaer-euq guiqlanq za-eu nymrjir mirnae, Miqyaer-euq dawq tsov-eu nymrjir bipyeuf lawr. Uqduq tanqnymr le-awr nae guiqlanq shar ler taef maqngeur, heugar jawr-awr nae yawqha zaqdeuq naeq-aer guiqlanq shar taq-eu, Miqyaer-euq dawq maeq-eu, Miqyaer-euq dawq dawq-eu, Miqyaer-euq guiqlanq za-euq nymrjir pyeuf-eu baqdanae, Miqyaer-euq gar mr zaq-anr ha-eu nymrjir bipyeuf lawr. Miqyaer-euq mirkhanq huiq-ir manr-ir nyani, heu-aq Miqyaer-euq guiqlanq pyeuf mae. Arsaq saq-eu dawq, baenaeq laf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu taq ngae, Miqyaer nae baenaeq laf-eu baqdanae aqdui ghawrmawr ghae daefnya jawrnya-eu uqtaf, mirtsaq tanqkhawr kharngeur kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf-anr bae-aer uvlanr naeqlaf-awr aqdui jawrnya-eu ma. Nyiq dawq tiqdawq, bosav naeqlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr taq ngae, Miqyaer maqbosav lawnmr, aqdui heulof-aer yadaef taef laer taqpar aer siq. Aqdui-euq guiqlanq heulof-aer za laer taqpar aer siq. Mirtsaq khoertav haw ghae ngae, uqshoe ngaq nae aer keuv lof-aer shaq-eu dawq-anr tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu lafkhoer, Miqyaer aqduimaf-anr tserdov-awr nae, yurmuiq jirmuiq, arlawq, yurma jirma tsov-awr nae, zawq-eu jir ya teq ni, Miqyaer-euq guiqlanq mae laer zawq jir-anr maqngaer ni daef davle yawq. Smr dawq tiqdawq arsaq saq-ir-eu dawq, Miqyaer uvlanr-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer nae bi uvlanr-awr, aqgeu jeq tiq hmq mr paq-aer ghae-eu, zawq jir lafkhoer aqjeq gar tiq hmq ya bae paq-aer ghae-eu, Miqyaer nuima tsaq nga laq. Ngaq-euq nymrjir Miqyaer-anr anaeq cawq le. Mirtsaq heu mir-anr daef ngae maqtsar li aqkaq pu lafkhoer jav-eu yur-anr yur-aq, ardawq laer khoer laer, ardawq yur-a laer aernya taef-a. Aerkhawf guiqlanq bif-awr bosav-awr uvlanr naeqlaf ghaq Miqyaer pyeuf-a. Teumirnae Miqyaer nuima tsaq maqtsaq-eu jeq-anr ngar sharnoeq-awr yawdaef daef ma laer dawqpae taq-eu maqngaer ni yawdaef daef-awr laer heulof-aer naeq mawf mir-a. Heulof-aer daef-eu dawq jir pyeuf law nar, maeqhu paw Miqyaer-euq guiqlanq, arlawq, laqkhaq caer-eu nuisar of-eu ghaq baw jir baw guiqlanq ghae, keuqlof larkeuv taq-euq yawnyir hawr-eu Miqyaer gar mr zaq yawqghaq navluf khoertav, arlawq, Aqda Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Heumyani Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae ghaq bifnaeq ma, arlawq, sheuqghae ghaq aryamq bifnaeq ma.